Goedendag. Ik doe jullie allemaal de groeten. Ik hoop dat het goed gaat met eenieder. Ik hoop dat jullie het allemaal fijn maken. We begrijpen de situatie op het moment. We begrijpen dat alles nu uiterst precair is. En dat een hoop mensen niet kunnen overleven, dat begrijpen we ook. En de situatie is natuurlijk, voor de meeste mensen is het op het moment niet vol te houden. De mensen hebben het moeilijk en heel veel mensen kunnen bijna niet overleven, dat weten we ook. Maar de vraag is, wat gaan we doen om dit alles te veranderen? Wat gaan we doen om dit alles beter te maken? Want de meeste mensen die weten het niet meer. En ze weten echt niet meer. Hey, Evelo mensen. Baka Amoso, fa waka neef? Mi si Baka Amoso sefi doro dya, Baka Amoso, mi e bari odi. Baka Amoso. Te yu doro dya, na leki fa mi ben sori yu kba, dan yu kan go na den man fu mi dape, Feiti Juwelier. Dan den man e ferlengi ala lagi. A dape mi e seti ala sani. Feiti Juwelier, Paramaribo Noord. 18 karaat tot 24 karaat. Den man e seti yu kon dape. En den man kan gi yu korting ook tu. En mi e bari ala sma odi, Baka Amoso, yu sefi e kisi a odi. Ala den fans dya, ala den followers dya, mi e si ala den sma san kon dya online, ala sma e kisi a odi. Ala den sma dya e kisi a odi, yu sabi mi no man bari ala den sma stuk voor stuk a odi, ma ala den sma mi e gi a odi. Ala den sma mi e bari a odi. Net mi ben de bezig e taki kan en natuurlijk mi stop even, want natuurlijk mi si bepaalde sma san mi ben wani bari odi even. Want yu sabi te mi kon live, mi no e tan so langa, ik blijf niet zo lang online. Hallo, mevrouw. Mi mus weri a bril, noso mi no man leisi. Mi mus weri a bril, noso mi no man leisi ala den sani. Mi mus weri a bril. Mi mus weri a bril, efu noso mi no man leisi ala den sani. Ai, te mi weri a bril. A bril disi na wan fu den opticien fu Paramaribo seti en kon gi mi. Ma a bril disi den bestel en vanuit het buitenland. Ma te mi weri a bril, dan zie ik beter, dan kan ik alles beter zien. En dan kan ik alles ook lezen, goed lezen. Ja mensen, mi ben e taki abra. Natuurlijk, net mi ben e bari den sma odi even, den followers, den lobi followers. Mi ben e bari den odi even natuurlijk. En ook tu, bepaalde mensen san no lobi a model, want weet je, we hebben ook haters. En we hebben ook natuurlijk vijanden. Ma den vijanden dati, mi no e si den leki vijanden, yere. Den haters, mi no e si den leki haters. Mi e saka lobi gi den gevaarlijk, mi e seni den lobi gi den. Dus den, a klein groepje sma san e haat mi, mi no e si den leki haters, mi no e haat den. Mi e sende den lobi gi den. Want mi lobi den gevaarlijk. Ma omdat mi e taki a tru, dan den e wani feti anga mi, soms den no lobi a tru tok. Te mi e taki a tru go miti den, dan den e pramisi mi fu feti anga mi. A tra dei wan boi ben wani feti anga mi a Mungo. Mi go a Mungo laatst, tra dei ya. Wan man wani feti anga mi a Mungo, taki Miranda, mi ben taigi yu taki wi o miti tok, Miranda. Mi abi fu taigi a man taki bro, luku. Meki un bai wan sani dringi, meki un no meki trobi anga unsrefi. Meki un bai wan wijn dingi gewoon. Yu sabi, meki un bai wan biri dingi. A man feni, a man taigi mi taki, ya Miranda, mi ben taigi yu taki mi anga yu o miti. Mi ben abi fu begi a man taki, baala, luku, no kon wan meki trobi anga unsrefi. Hey, schatje! Wan moi Ingi vrouw fu mi e chat mi nownow. Wan moi Ingi vrouw fu mi e chat mi nownow. Ma na mi wawan e si a chat tok. Na mi wawan e si a chat fu a vrouw. Wan moi Ingi vrouw. Yu sabi mi lobi den Ingi tok. Den Ingi vrouw, den inheemse vrouwen. San! Den mi e taigi yu taki den sma dati. Mi no taki furu ma. Den inheemse uman. Eigenlijk mi mus froisi go wan prespresi so inheemse sma de, ma ya, oké, grapje. Maar oké, mensen. Yu sabi, we hebben ook bepaalde haters. Maar den haters dati, mi no e si den leki haters. Mi lobi den haters ook tu. Den sma, so leisi san, yu sabi, kande den no e gun Miranda, of den e kon taki mi lawlaw sani, et cetera, et cetera. Kande den e haat wi, kande den e haat mi, ma mi no e haat den, mi lobi den. Mi lobi den gewoon. Want mi sabi taki den sma den no man. A problem fu den sma, den sma no man tegen a waarheid. Den no man nanga a waarheid. Dati na a problem fu den sma. Dus fa den sma no man nanga a waarheid, dan a sani dati e frustreer den. A sani de e gi den problemen. Ma mi o gi wan tori, mensen. Wan tijdje terug mi ben e taki omeni sani, mi ben e leg unu omeni sani uit, un ben e gi omeni tori en zo. En den tori san un ben e gi, dan bepaalde sma ben e neem mi kwalijk nanga bepaalde sani, ma mi denki taki nownow den e si taki ei, Miranda ben abi leti yon. Miranda had gelijk. Ma mi o taigi yu wan sani, yere. Mi lai famiri na opu. Mi lai famiri na opu Godolo, mi lai famiri. Dritabetje, mi lai famiri. Bilo ook tu mi lai famiri. Wan kondre den e kari Malobi, Benanu, Tabiki. Mi lai famiri na den kondre dape, na Bilo. Dus mi abi famiri na Bilo, plus mi abi famiri na opu, mi lai famiri ook tu. Laatst mi ben yere taki Milano na mi famiri, ma mi ben denki dati mi nanga a man na nefo. A dati mi ben denki. Maar mi nanga a man mama bel laatst. Dan a man mama e leg mi uit dati. A man mama e leg mi uit dati. Mi ben sabi taki den Sanvisi, André Sanvisi, August Sanvisi, ala den man dati, mi sabi taki den man dati na mi mama nefo. En mi sabi taki den man dati, mi mus kai den man dati omu. Dati mi be sabi langa ten kaba. Maar Milano anga den brada fu en, mi be sabi taki mi nanga den, mi be denki taki mi nanga den na tyuku tyuku famiri fu mi oma. Tyuku tyuku, mi no sabi, mi no man leg uit, mi no sabi fa a waka, fa a mu kai mi mama of san, mi no sabi a geschiedenis dati so bun. Ma dan Milano, dan Michael so mi no taki, en mu kari mi mama, mi oma a mu kai tante, a mu kai mi oma tante. Mi mama mu kari Milano mama. Mi mama mu kai Milano mama tante. I firi? Dus dan ala fasi winsi a man yongu pikinso moo mi, mi abi fu kai a man omu. A so a sani de kaba. Soleisi winsi wan sma yongu moo i pikinso, ma efu i mu kai a man omu, a sma kan de 16 yari, dan i mu kai en omu tu. A sma kan de 16 yari, dan i mu kai en tante. A sani no e go anga a leeftijd. Ma baala, ala fasi dan i teke i big up, yu e baya. Want mi, eigenlijk na ala sama e kai mi omu. Ma now mi e kon si taki baya Milano, mi mu kai a man omu. Terwijl efu mi be kan, efu mi be kan daai a sani meke a man kai mi omu, en be mu kai mi omu, dan mi be o daai en meke en be kai mi omu. Ma mi no man daai a sani dati. Dan ala fasi baala, dan i teke i big up. Oké, mensen. Dan a tori san un be e gi. A tori san un be e gi, dus. Wi e taki abra a libi tok, mensen. Wi e taki abra a libi, mi o sori un wan sani. A sani den e kai paisa tok. I mu e gebruiki i ferstan a ini a libi. Bika a sani di den e kai paisa. Luku. Mi abi bun furu nefo, den man de ini gowtu business, den man e suku gowtu tok. Ma altijd mi e taigi den man taki te yu e fende a moni, i mu e gebruiki i ferstan. I no mu e fermorsu a moni, i mu e gebruiki i ferstan. En altijd mi sori ala sma taki mi no de nanga modo sani. Ik loop niet achter modo, ik ren niet achter modo. Mi, te mi abi wan moni, a betere mi bai gowtu kibri. A betere mi go dan mi bai wan gowtu kibri. A dati mi e du. Mi no e lon baka modo. Mi na te a langa dan mi bai wan T-shirt. Te a langa mi bai wan tra sani. Mi no e lon baka modo. Dati mi taki omen leisi. Ma den baala anga sisa, den suku gowtu. Te un e fende a gowtu, un mu e go moo bun om anga a moni. Dan un moni no, fa mi, nooit mi skeer, nooit mi e skeer. Mi moni na, nooit mi e skeer. Omdat mi e go bun om nanga mi moni. Daarom mi, nooit mi no e skeer. Mi sabi fa fu go om anga mi moni fu mi no skeer. A mati fu mi srefi doro online dya. Dwight, Dwight Pinas. Skrantiman fu Gabian Boys. A man be wani feti anga mi a ini wan dansi tok na Nederland. A man taigi mi taki Miranda. A man taigi mi, Dwight sori mi taki Miranda, den sani san yu e taki tok, mi o soi yu. Mi taigi Dwight taki Dwight luku no. Yu skin bigi, yu e train, yu e opo isri. Yu skin bigi, ma efu yu fal mi an, yu o kisi mankeri yere efu yu fal mi an. Da yu e Dwight no, Dwight taki yon Miranda. Ma na mi wawan o kon. Na mi wawan o kon. Mi taigi a man taki anga sama yu o kon dan. A man taki iseefi o si. Iseefi o si. Hey, Dwight. Dwight, yu wani mi post den screenshot, want mi ben meke den screenshot. Yu wani mi post den screenshot dadelijk, Dwight. Dwight, mi ben meke den screenshot yere. Efu yu kon taki, efu yu kon taki sani dya, mi o post den screenshot. Dwight taigi mi taki Miranda, mi o soi yu. Mi taigi Dwight taki Dwight, yu skin bigi, yu e train, ma yu no mus teki a risico taki yu o kon fal Miranda an, want yu sabi taki Miranda mi na derde dan mi abi. En mi no mag feti. Ma efu yu fal mi an, yu o kisi mankeri. Dwight taki Miranda, ma yu sabi tok, na mi wawan o kon. Na mi wawan o kon. Mi taki anga sma yu o kon. A man taki iseefi o si. Mi sori a man taki Dwight, mi anga yu a mati, a no tide mi anga yu e pee poku. A no tide wi e lolo anga poku business, pee poku so, pee poku so, pee poku so. Kon u feegete a sani dati. Mi anga yu a mati, plus mi anga yu na busikondee sma. U nái feti anga usrefi. Ne Dwight de pii, ne a taki oké. Taki a bun. I si tok? Taki teke i big up. Dwight, wan fu den moro beste skrantiman fu Nederland. Dati a Dwight. Mi nái dyarusu anga sma. Mi nái dyarusu anga sma, mi e gi Dwight a big up. Dwight, a man dati na wan fu den moro beste, beste skrantiman fu Nederland. Mi á sabi fa a mu kai mi omu seefi. Bika te anga now mi á sabi sowtu wan fu den kondee na fu a man dati, fu na Opu, fu na Kotika, fu na Bilo moksi, mi no sabi precies. Kande a mu kai mi omu ala fa a e meke a bigi poi a sani dape, Dwight. Ma oké, mensen, da a tori san u be e taki, dan te yu e abi wan pikin moni, yu mus investeri a moni. Te yu investeri a moni, dan yu moni noiti nái kaba. Mi dati, mi no mus lei gi yu yere, noiti mi skeer. Noiti mi e skeer. Noiti mi e skeer. Nederland srefi noiti mi no ben skeri. Efu yu go na Albert Cuyp, dan yu go na MC Marcel anga Gowtu Lobi. Dati na wantu juwelier de dape na Amsterdam. Go aksi den dape. Mi na sensi Nederland mi lobi gowtu kaa. Sensi Nederland mi e weli gowtu. Dwight Pinas seefi sabi. Ala den man fu Gabian Boy sabi. Ala den man fu Bradi Banti sabi. Ala den man fu Abi Afion sabi. Ala den man fu Zware Guy sabi. Mi nái bluf. Mi na sensi Nederland. Ala den man sabi mi. Plus Nederland, den man sabi fa mi de dape. Mi no ben de pootiman dape na Nederland. Ala den man sabi. Ala den sabi. I firi? Dus dati san mi e taki. Te yu e si wan pikin moni, te yu abi wan pikin moni, yu mus sabi fa yu e go om anga a moni dati fi yu no skeri. Mi fa mi dya, mi no mus kori yu. Noiti mi nái skeri. Noiti mi moni nái kaba. Noiti wan dei mi nái skeri. Moni nái kaba noiti. Omdat mi e gebruiki mi ferstan tok, mi sabi fa fu go om anga moni. Mensen, kon u gi u seriusu tori. Ya. Dus dan na a tori dati mi e taigi dan. Yu mu sabi fa yu mu go om anga moni. Te yu sabi fa yu mu go om anga moni, dan yu moni noiti nái kaba. Kuya, dus a sani ya. A sani ya, na a sani ya den e kai paisa. Na a sani ya den e kai paisa de dya. Te yu abi wan pikin moni, yu mu sabi fa yu mu go om anga yu moni. Dan te yu sabi fa yu mu go om anga yu moni, dan yu moni nái kaba noiti. Altijd. Dwight e aksi mi fa sei dei fu wi. Dwight. Dwight e leid mi af. Ei, mensen, a man disi na be mi mati na Amsterdam yere. Noiti mi anga a man kisi trobi. Dwight be de mi mati dape na Amsterdam. Dwight sabi. Aksi Dwight. Dwight sabi taki Benny Miranda na mi be de a meidman dape na Amsterdam. Te mi be go uit anga fo frow mi be go uit. Dwight sabi. Dwight sabi taki den mi gowtu san mi be bai na MC Marcel na Amsterdam, na Albert Cuypmarkt, na 500 gran, 600 gran, 700 gran. Ala den man sabi. I kan go na Albert Cuyp, dan i aksi MC Marcel. Go na Gowtu Lobi taki Benny Miranda. Dan yu yere san den man o taigi. Dan yu yere san den taigi. Dus wantu fu den man di e pei weli gowtu a Saanan ya e weli gowtu. Mi na sensi mi abi 18 yari mi e weli gowtu. Sensi mi abi 18 yari mi lobi gowtu kaa. En Faith Juwelier, Faith Juwelier, a man anga MC Marcel fu Amsterdam Albert Cuyp. Na so den de. Na so den de, na tu mati de drape. Na tu mati. Wan leisi te i go na Albert Cuyp, dan i go na MC Marcel, dan i sori mi foto taki. Sori mi foto taki: ei, i sabi a blakaman disi yo, i sabi a man disi? Dan MC Marcel o taigi. Dus daarom te bepaalde sma e kon taki lawlaw sani, na bloke mi e bloke den puru, mi na abi ten gi den man dati. Mi na o go a ini diskusi anga wantu pikin skeri meiti anga wantu pikin skeri boi san e kon furu furu mi ede, na bloke mi o bloke den puru. Mi na e go a ini diskusi anga den sma dati. So i si tok, eindelijk Dwight seefi e taki a tru. Dwight de eerlijk wat dit betreft. Dwight sabi. MC Marcel, juist. Dwight sabi. U kan aksi Dwight. Amsterdam, mi gowtu san mi, te mi be go bai gowtu na Amsterdam na MC Marcel, na 600 gran. 700 gran, mi keti san mi be e weri na Amsterdam. Dwight, ala den man sabi. Ala den man fu Gabian Boy sabi. Te mi be go na dansi anga fo frow mi be de. Ala den man sabi, a no lei mi e lei. Aksi Dwight. Ala den man sabi. En dya srefi efu mi wani, na 10 frow mi e teki. Ma mi no wani a sani dati. Mi e teki en rustig, ma efu mi wani, na 10 frow mi e teki gewoon. Ala den man sabi, a no lei mi e lei. MC Marcel, a Sneisi dati. Ei. Te mi be seti gowtu business anga MC Marcel. Te mi be seti gowtu business anga MC Marcel, Albert Cuypmarkt, na san mi wani mi be du. En na precies so mi e seti mi business owtu anga Faith Juwelier. Te mi go drape. Nownow wan lo sma e taki ya, Miranda keti langa disi dati so so so. Ma te mi go na Faith Juwelier na Noord. Te mi go na Faith Juwelier na Noord. A ten di yu e teke yu moni e fermors, i sabi san mi e du? A ten di yu e teke yu moni e fermors, mi e go, dan mi bai wan 5 gran gowtu mi kibri en. Mi e go mi e bai wan 10 gran gowtu mi kibri en. A so mi e du. Mi e go mi e bai wan 7 gran gowtu mi kibri en. Te mi wani ferlengi mi sani mi e go mi taki, ei, mi wani ferlengi, luku disi mi abi, disi mi abi, omeni mi pai bai. A so mi e seti mi sani bijvoorbeeld. Efu na wan gowtulinga mi wani meke, na so mi e seti en sani bijvoorbeeld. Dus a sani yu mu e gebruiki yu ferstan tok. Maar oké mensen, a tori san un ben kon taki. Wi kon taki ABOP tori nownow. Wi kon taki Bravo sani nownow. Na Bordo tori un kon taki nownow. Wi kon roddelen over sma. Maar un wani gi a tip abra. Yu mu e gebruiki yu ferstan. Bika fa mi de dya, altijd mi e gebruiki mi ferstan. En mi taki kan net dati nooit, sinds mi de, nooit wan dei mi skeri. Mi n'e skeri nooit. Nooit wan dei. Nederland ook tu. Mi taigi un kba, a mati fu mi dya. Dwight, a man sabi. Dwight ben de wan fu den beste. Dwight na a beste skrantiman fu Nederland. Plus a man na drummer ook tu. A man e prenti dron ook tu. Singi dati mi á yere a man singi nooit. Ma mi sabi fu skranki anga dron. Beste van Nederland. En anga Jerry. Jerry di e pee gi Yon Kosyo nownow. Den man dati na beste skrantiman. Efu a man bun, wi abi fu gi a man a eer. A man Dwight, a man dati gebore anga a poku. A man dati abi a poku. En na sma leri a man, yere. Na sma leri a man, a man abi a poku a ini en skin. A man dati abi a poku a ini en skin, Dwight. Bun pokuman de dape. Te wan sma bun, wi abi fu gi a man a eer. A so a sani de. Ya mensen, dan a tori san un e gi, dan un abi fu sorgu dati un mu e go bun anga wi financiën. Te yu e go bun anga yu financiën, dan noiti yu na o skeri. Mi na e skeri noiti. Noiti mi na e skeri. Noiti. Ai, na wan bun sani a sma disi skrifi dya. Na wan bun sani a sma disi skrifi dya. Benny, taigi den sma fa den mu go om anga den moni. Yu sa sani a sani. A moni. Moni, te yu abi moni, dan enke fa a moni ya de ya, yu mu e suku fu ferdubel yu moni. Moni, moni na wan sani san altijd yu mu e suku fu ferdubel en. Te yu abi wan pikinso moni, dan yu mu e suku fu ferdubel en meki a moo ipi. Daarom mi, tok, yu si san a sani, son leisi te mi e taki, dan kande bepaalde sma kan e denki taki mi e taki bradi. Ma mi o sori yu wan sani. Mi o sori yu wan sani, yere, luku dya. Mi o sori yu wan sani. A moni dya nownow. A moni fu wi nownow. A broko saka kon na. Nownow na 1 op 48 a moni de. 1 op 48. Dan, te yu abi wan moni, yu mu suku fu investeri a moni fu yu kan fende moro moni. Daarom mi Miranda mi na e teki eti, no wan man na e kon soi mi no wan rommel. No wan man na e kon soi mi no wan rommel. No wan man. Omdat mi na e go a ini diskusi anga pikin skeri boi anga pikin skeri meid. Mi na e go a ini diskusi anga den sma dati. Na blokeri mi e blokeri den puru. Pikin skeri boi anga pikin skeri man, mi na e go a ini diskusi anga den. A moni fu unu, dan a moni dya. A moni fu unu de, a booko saka kon na 38, 39. Fu te yu booko 100 euro of te yu booko 100 dala. Na so a moni fu unu booko saka. Dati wani taki, te yu fende wan moni, yu mu investeri a moni. Èn yu abi omeni modellen fa yu kan investeri a moni fu fende moro moni. Èn mi sabi fa mi mu investeri. Mi, te mi abi moni, na investeri mi e investeri a moni. Daarom mi moni noiti na e kaba. Noiti mi moni e kaba. Daarom a no sma mi e kosi. Ma efu wan man kon sori mi wan lawlaw sani, winsi yu na wan leider, winsi yu na wan politiki leider of winsi yu na, efu yu kon sori mi wan lawlaw, mi e mama pima yu. Omdat yu na e gi mi moni, yu na e gi mi moni, mi abi mi eigi moni tok. Yu na e gi mi moni, mi abi mi eigi moni. Efu yu kon sori mi wan lawlaw sani, mi e mama pima yu gewoon. Mi e mama pima yu. Daarom no wan sma, nee, efu yu kon sori mi wan lawlaw sani. Mi na sensi Nederland mi abi moni. Mi na sensi Nederland, aksi den man Dwight. Dwight Pinas fu Gabian Boys, aksi den man dati. Aksi ala den pokuman fu Nederland, taki Benny Miranda. Aksi ala den pokuman fu Nederland, taki Benny Miranda. Mi na sensi Nederland mi abi moni. Sensi Nederland mi abi mi paisa. Mi na e kisi uitkering. Sortu uitkering? Mi na e kisi no wan uitkering. Na sensi Nederland mi abi mi moni, èn mi moni, èn mi dati noiti mi na e skeri. Sensi mi de ini mi libi noiti wan dei mi skeri. Mi na e skeri noiti. Omdat mi sabi fa fu investeri mi moni. Nownow, yu sabi omeni sma skeri? Yu sabi omeni sma skeri nownow? Hey mensen, maar mi abi wan lo sani fu go du. Plus wan gevaarlijk moi vrouw e wakti mi. Èn mi mu go teki wan foto anga wan moi vrouw. A sma e wakti mi, mi mu go chillen anga wan moi vrouw. Wi o go a wan restaurant, wi o go nyan, wi o go chillen. Wi o go teki wan bigi kick. Dus mi no abi furu ten fu taki nownow. Ma luku mi mati Dwight, Dwight a mi mati, luku a man dya, un kan aksi a man, mi na e lei. Aksi Dwight, dan a o taigi yu. Aksi Dwight fa Benny Miranda ben de na Nederland. Aksi Dwight fa Benny Miranda ben de na Nederland. Ala den man sabi mi na Nederland, taki Nederland mi ben de moniman dape na Nederland. A mi ben e sponsor bun furu fu den band. San yu denki meke Marciano Leiman? Te Marciano Leiman ben e singi, mi o go bai wan dagu fu mi, mi o go bai wan dagu fu mi, ma na gi den baka. Mi o go bai wan dagu fu mi, mi o go bai wan dagu fu mi, ma na gi den konkruman, ma na gi den takiman, ma na gi den hoigriman, ma na gi den dyarusuman. Mi bai wagi, a no lobi so ba. Si wan libi o, no, si wan libi. Marciano Leiman, dati a man di e singi den poku dati. Da i ben e yere taki a man e bari, big up Benny Miranda. I sabi saide Marciano Leiman ben e big up mi, Benny Miranda? A mi ben e pai e meke CD gi a man. Te Marciano Leiman ben e go meke CD, da a man e kon a mi, da mi anga a man e taki, da mi sori a man taki Marciano, fa a waka, i mu gi mi a big up ya, da omeni mi mu gi i. Omeni poku yu o singi? Da kon un taki den man o meke wan CD, da kande a man o singi dii poku of kande a man o singi fo poku. Afhankelijk omeni poku a man o singi. Da mi anga a man e meke wan deal, taki a bun, da omeni mi mu gi i? Da kande a man taki no span. Da i gi mi wan 15 barki euro, of gi mi wan 2000 euro. Da mi o gi i a big up a ini tu poku of a ini dii poku. Da te Marciano ben meke a poku, da ala den poku fu a man da i ben e yere, big up Benny Miranda, big up Benny Miranda. Na mi a man e taki, na mi ben e pai e meke CD gi Marciano Leiman. A man a ben mi mati, Dwight sabi. Da ala yuu te a man ben meke poku, a man ben e gi mi a big up. Big up Benny Miranda. Hey mensen, ik moet weg. Mi mu gwe. Ik ga jullie groeten. Een fijne dag. Mi howpu wantu moi ingi ben de dya online, wantu moi ingi meid. Anga den moi blaka uman. Efu wan moi blaka uman, of wan moi span blaka uman. Wan moi ingi uman, efu i wani go teki wan kiki anga Miranda. Efu i wani go uit eten anga Miranda. Efu i wani Miranda plei anga yu borsu. Efu i wani Dwight, i na fu span. Wan fu den dei mi o kon a Nederland dape, da mi o kon a Gabian Boys. Da mi o kon singi gi Gabian Boys, i na fu span. Wan fu den dei dya mi e kon a Nederland dape. Wi o pee mi a poku fu. Wan muyemii gwa Faansi fu go tei manu. Wan muye mi, wan muye mi gwa fansi konde fu go tei manu. Fu go tei manu moni, fu go solugu en mama. Fu go tei manu moni, fu go solugu en papa. Anga den brada fu en, anga den sisa fu en no, anga den omu fu en, anga den tante fu en. Wasi pe yu de, yu e yere a tori e taki. Wasi pe yu e tan, a tori e kon miti yu. A baya lanti, a baya lanti, a baya lanti, a baya lanti. Eh, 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 eh. A tyari wan bruya kon. Eh, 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 ba, a tyari wan bruya kon. A tyari wan bruya, a tyari wan weri-ede. Mensen, Benny Miranda, i sabi tok, wi na echt. Un no de anga nep sani, fake, fake model sani. Benny Miranda, en Dwight, mi taigi kaba, taigi Marlon Bakoman taki binnenkort Benny Miranda de dape na Amsterdam, da wi o oefen samen Gabian Boys. Da wi o bos den danszaal. Mi sefi. Ai, Dwight, taigi Marlon taki Benny Miranda binnenkort dape na Amsterdam. Mi de dape, da wi o oefen Gabian Boys, wi o oefen, da wi o bos danszaal. A wan fu den poku fu a mati fu mi, a Kenny Nati de mo. Mi de, mi de, mi de, mi de, o. A fa yu e libi e gudu, a so mi sefi e libi. Gontapu wai no mu tyai ede gwe, o. Sama toro no mu hari, e. Sama patu nyanya no mu bo mi be, o. A fa yu e libi e gudu, a so mi sefi e libi ba. Gontapu libi no mu tyai ede, tyai yu ede gwe. Tapu noto. Na tapu noto wi e singi. Dus binnenkort Dwight, mi de dape na Amsterdam, da wi e pee poku booko Amsterdam. Mi o singi den poku. Mi o singi den poku. Mi o go bai wan dagu fu mi, mi o go bai wan dagu fu mi. Mana gi den takiman, mana gi den wakaman, mana gi den lukuman, mana gi den dyalusuman o. Mi o go bai wan dagu fu mi, mi o go bai wan dagu fu mi. Mana gi den takiman, mana gi den lukuman, mana gi den hoselman, mana gi den dyalusuman o. Mi bow oso a no lobi soba. Si wan libi o no, si wan libi no, si wan libi o ba. Si wan libi o no, si wan libi no. Mi bow oso a no lobi soba. Den dyalusuman un bali a mi baka no. Eh? Te mama kon mi o taigi ba. Te mama kon mi o taigi no. Ya wani gi mi a sani no. Kiyamo. Ya wani kiyamo. Solugu mi no. Un si tok mensen. Dus wi na real. A no zomaar meke den uman lobi mi. Omdat mi na real tok. En mi sori un net ka dat mi. Mi sori un net ka dat. Daarom. Den dyalusuman. Den dyalusuman. Den dyalusuman, luku, un no mu e dyalusu anga sma, mi na son de kba, mi na son sensi Nederland mi de so. I mu e meke moiti dati. I mu e meke moiti, i mu e meke moiti dati. Te yu abi moni, i mu e investeri yu moni. Efu i abi wan moni tok, efu i abi wan moni, i mu e investeri, i mu e investeri a moni fu i kan fende moro moni. Te yu e investeer a moni, dan yu e fende moro moni altijd. Mi na investeer, mi e investeer. Mi na o taigi yu ala sani fa mi e investeer. Ma mi lai den model fa mi e investeer. Daarom mi moni na e kaba noiti. A sensi Nederland mi abi moni. Ala den man sabi. Dwight fu Gabian Boys kan taigi yu. Dwight, te mi e go bai gowtu dape na Faith Jewels. Te mi e go bai gowtu na Faith Jewels. Te mi e go bai gowtu dape na Faith Jewels. Son leisi na tu barki dusun mi e teli towe gi a man dape gewoon. Dri barki dusun, fo barki dusun, feifi barki dusun, mi e teli towe gi a man dape gewoon. Te mi e go bai gowtu. A sani na spaar yu mu spaar. Ei, a schatje fu mi doro dya. A schatje fu mi doro dya. A ingi frow disi, yong. A ingi frow disi. Sherlita Sabayo. A schatje fu mi disi doro. Sherlita Sabayo. Sherlita Sabayo, a schatje fu mi disi. A taa ingi frow fu mi srefi doro dya. Mevrouw Aimable Dollard Dong. Mevrouw, mevrouw Aimable Dollard Dong. Disi na wan taa ingi frow fu mi. Mi lai den ingi frow. Sherlita Sabayo srefi de dya. Ei, Sherlita Sabayo. Mi o kon teki yu yere, kon go a McDonald go nyan. Kon go a McDonald. Sherlita Sabayo. Kon go a McDonald, kon go bai McDonald. Of Amable Dollard. A ingi disi. Kon a moi spa ingi frow dya. Amable Dollard Dong. En pe den moi blaka frow fu mi de? Den moi blaka uman fu mi lai dya tu. Pe den de? Pe den de, den Pika, den Prika, pe den de? Den moi baka uman fu mi, pe den de, den Pika anga den Prika anga ala den sowtu sowtu nen dati. Pe den de? Ei mensen, mi o gwe, ik heb dingen te doen. Mi abi omen business fu seti. Mi abi omen sowtu business fu seti, dus mi o gwe. Ma te yu abi moni, yu mu investeri yu moni. En te yu investeri yu moni, wan fu den uman fu mi doro dya, wan fu den Pika, wan fu den Prika doro dya, kon dya. Wan fu den Prika doro. Wan fu den Prika, kon wan fu den schatje fu mi. Kon wan fu den schatje, wan fu den schatje fu mi doro dya kba, wan fu den Prika. Pe yu de? Bel mi dadelijk na Messenger, kon go teki wan kick. Prika, disi na Prika Dayene. Prika Dayene, disi a wan fu den schatje fu mi, wan fu den Kotika schatje. Laatst mi go a Mungo, wan fu den man wan feti anga mi dape taki Miranda, san na a sani san e meke Miranda. Mi taigi a man taki, ei broertje, kon un bai wan bii dingi. Mi na politiek san mi e taki, ma a no persoonlijk sani. Na politiek san mi e taki, mi na Ndyuka sma. Mi na Ndyuka sma, efu a sani no e go bun mi mag taki tok. Mi, a no persoonlijk san mi de. Ala den uman fu mi e doro nownow. Mevrouw Beuner seefi doro dya. Caroline Beuner seefi doro. Pe den taa Prika de, den taa Prika anga den Pika? Ala den Kotika uman fu mi, pe den de? Want mi lai den uman a Kotika dape tok. Mi lai den uman na. Ei, i sabi omen uman mi abi a Peetondoo. I sabi omen uman mi abi a Mungo. I sabi omen uman mi abi na Morakondre. I sabi omen frow mi abi na Langa Uku. I sabi omen uman mi abi na Dyumakondre. Ala den Kotika dorpu dape mi abi frow. Ala den Kotika, te go doro Rikanau seefi, taa dei wan man bo wan feti anga mi a Rikanau taki Miranda, san i kon suku ya? A mi mati a Bana tapu a toobi dati, wan mati fu mi den e kai Da Bana, ne en tapu a toobi dati a fika a man, a mi a man kon luku. Wan man bo wan feti anga mi a Rikanau taki Miranda, i meke en langa. Dus ala den dorpu dape mi lai frow. Ei, ma mensen, ik moet weg. Groetjes, bye bye.